Grace English School, Joyshree, Cachar Hill Tribe Synod hnuoia school a nih hi hi. Khi khi signboard a nih a, gate hang lutna a nih. Tuhin a compound sung tieng hang lut pei ka ta. Hi hi an compound chu a nih a. Khu tieng hai khu. Compound hi lien ṭhahnem tawk tak el a nih. Hieng lai hi an school hmun kha a nih a. July ni 1, 2019 khan rawin a um a hi. Chu chu hnung chun voi khat indin tharin a um nawk a. 2020 hlak chu lockdown lei khan, kang khan class la hman tak tak loin a um a. 2021 class an hang ṭan met met la, class khom ṭha taka la la bek bek thei naw, lockdown a um nawk lei khan, sin khom November ni 19, sang hni sawm hni pa, Zirtawp zan dar 11 vel khan raw hawpin a um nawk a. Chuleiin chun hi lai hin mission khomin nasa takin ṭhang lain, naupang a ring a, a tul a vai an inchuk a, lekha an hung thiem a, an hung suk dawk theina ding tiin thei tawpin ṭhang a lak a, ni sin la khom, tu ti hriet lo haiin, vel tam an hung raw ta hin chu lung a na em em el, a hmuna ei hang en a, ei hang fang kul a, lung a na naw thei nawh. Chuleiin chun ṭawngṭaina nasa nawk zuola hi lai Joyshree Grace English School hi hmun hi, ṭawngṭaina ei hang hriet thar nawk kha ei hang inngen ni sin la. A hmuna lo hung, hunga hung en ve thei naw hai khomin ralkanga ei rongbawlna field, ṭawngṭaina nasa taka ei san nawk dingin hieng lai hai lo hang en ei ta. Ṭawngṭaina le nasa taka ei thaw thar nawk zuol hi a ngai tak zet a ni ti chu ei hang hriet thei a nih. Ka fe inhnu a, naupang hai ka zu nang hman ta naw a, ana chu hnungvaia an nu le an pa han hung ṭhuoi suok lai hai, an nau le te hai. Hieng lai hi an playground, an inhnelna a nih a, khi lai kha school in an rawn hmun kha a nih a. Hi lai hi an playground chu a nih a. Hi lai hi. Chun hi tieng hi hang en la, biekin. Hi lai hi biekin. Chapel hmun a nih. Chun khu quarter a nih a. Staff quarter, headmaster umna. Hi va hai khom khu staff quarter vong a nih, hi ngai hi. Hi ngai hi. Hi hi girl hostel a nih hi. Dai chu an inhun ṭha khawp el, rangvain an inhun a. Amiruokchu mi suol ta ding chun chu iengkhom khan a dang zo chuong naw a. Hi lai hi playground a nih a, school hmun chu khi lai khi a nih a. Ṭawngṭainain nasa takin ei mimal tin khomin lo san nawk zuol dingin ei hang inngen a nih. Staff quarter hai. An rawna chu boy hostel an ti chu khu khu a nih. Khu khu a nih a. An rawna, hi lai hai hi boundary daiin an inhun a, rangva daiin. Khu vai khu staff quarter. Staff quarter le hnai te a nih. Amiruokchu ni han staff hai khom zan tieng bazar, hmeruo inchawk an va fe kar tak. Chun naupang hai kitchen-a bu fak an fe kar taka an lo raw pek a nih hi. A chung khu piem a ni tawk a si a, a hnuoi tienga, a sunga khum le thuomhnaw ṭhungna bench an si hai le a bang le hai chu a kang hmang vong a nih. Hi ngai hi an thuomhnaw inchum hman ta lo a, a kang si ta hai, hmang tlak ni ta lo. Hieng ang hin an la hang pawt thei thei, an hang kei dawk hmana chu hmang tlak ni ta lo, mei na a ti a zatna lo kang zo ta dam an ni tawl a nih. Hi hi boys hostel chu a kangna hnung chu hi hi a nih. Hieng hai an khum hai, bench hai, iengkim a bang, rangva hai chu hi a kang naw ti thei a nih. A dang popo chu kang, hi hi bench, khum a kang hai hi. Kang hne tak el a nih, an thuomhnaw hai, a kangna vam. Hi bench hai. Hmang tlak iengkhawm a um ta nawh. Zan huna naupang hai khawm rikna ding mumal nei ta loin beidawng thlabar takin an um a. Lung a na em em, lung a na pui em em a. Chuleiin chun an inchukna ding hmakhuo tieng pang khawm an life chu a sie hne hlen ta. School class lakna ding nei ta bawk lo, hostel umna ding um ta bawk lo. Nu le pa hai khawm an bei a dawng ta a, naupang hai khawm an voi khat beidawng chun ta a. Half yearly exam an zuk ṭan chie a, an hostel hi an hung raw hmang pek nawk a hi. Hi va hai hi staff quarter chu an nih. Saw taka chun staff um a chu, an ni khawm dawra khawrsaw inchaw dinga an suk kar tak an lo raw pek a nih hi. Tuhin an mess, an kitchen, an bu fakna hmun tieng la zu en nawk tum ei tih. Hi hi lai hi an kitchen, an tlai sungna a nih a, hi ringbuel hi hnai tea tui an zuk lakna a nih a. Hi hi an kitchen. Hang en ei tih, a sung tieng an kitchen hi. Hi hi an kitchen a nih. School kha chu thla 11, ni 19, 2021, Zirtawp zan dar 11 velin an raw a. Chu hnung ni 20 zan, a zan nawk chun, ni 20 thla 11 November 2021 Zirtawp zan khan hi hi kitchen hi an hung raw pek nawk a hi. Bang hi iemani tawka kang a na chu mei a suk thei pek naw nih a rawtu hai hi. Hi lai hi hmun khat, hi hi an rawna hmun khat, hi va hi hmun hni a nih a, chun hi va saw hmun khat. Partition hi an raw sa bawk a, a na chu Pathienin a veng him ding a tih, mei suk pek thei loin a um a. Kitchen hi chu an voi khat raw thei naw thawk khat beidawng chu ning an ta, chu hnunga chun kitchen an raw chawk thei naw beidawng tawp khawka boys hostel khi an hung raw ni ngei dingin ring a um a nih. Hi hi mess hnung chara hin dil a um a hi. Hi taka hin dil a um a, khu changkung dil tiengna, changkung infe pawna saw tieng hai saw khu a um a nih. Saw hai saw. Midang khu an ni a, chu chu compound pu tieng pang an ni ta. Compound pu tieng pang an ni ta. Hi hi lai dil hi a um a. Mi ruk chu hi lai changkung hi um bawk, khu lai khun phai a um bawk a, an fe paw thei fang tho a nih. Boy hostel an rawna kha khi khi a ni a. Khi khi a ni a. Chu chu dar 4 le a chenna vel bawr khan bu fa dingin hi taka mess-a hin an zu fe tlak tawl a. Mess-a bu fa dinga an fe tlak kar tak khan hi hostel, boys hostel khi an lo raw pek an ta, an lo raw pek a nih. Hi hi compound chu, hi lai tieng pang hi chu compound hi rangvan an inhun ker chuong naw a. A san chu hi tieng dil a um a, khu tieng khu leilet, phai leilet a um a. Saw tienga rangva var lit litin hang hmu hai saw. Ei hang hmu thei hai saw, saw saw compound an inhunna rangvan. Khi gate-a inthawk khan an hung inhun a, saw an hung kul vawng a. Sak tieng po chun an hun vawng a, hi tieng tlang tieng pang ruok hi chu dil le leilet a um lei hin. Chuong taluo chun an inhuon ṭha naw nih. Hieng lai hi phai leilet an boundary umna chu ni, saw tlang tieng pang saw midang khuo, midang in umna a nih. Tuhin hieng lai hi dai a um a, dai lai khu la zuk en sin hrim hrim ei tih. Infe po theina vawng a ni a. Hi va dai an awngna lai khawm hi mi suol ta ding chun iengkhawm a dang naw, ieng ang dai hai hin. Lai khawm infe po theina awlsam tak a nih. Hi lai hi dil a um a hin. Dil changkuong a um a. Saw lai ṭin hmawr le ṭin hmawr lai khawm sawn lut theina ding remchang chu um vawng ta, mi suol ta ding chun dang chuong naw nia ṭin khawm sawn. Saw chen saw fencing an suk tawp a ni a. Hieng lai khu leilet an zuk insuon tir a na. Leilet le an inrina hi dai te mei mei, ro dai mei mei an hang siem a hi. Hieng lai khu infe po na thei, dai in awng kar a um bawk. A khaw lai taka inthoka lut am an ni ta ding kha chu hriet thei, hril thei an ta naw a. Hi an boundary a nih. Vawisun school kang, zani ta school kangna hostel, boys hostel a kang kha keini khawm. Vawisun hin kan zu en a, kan zu fe a. Ei ngai hi. Chu ṭawngṭaina khawm kan nei pui a. Ei ang anga kan zun lang ve na a nih. Kha po kha ei hung suk lang thei hai chu ni sien la, hi video lo entu hai po po ṭawngṭaina in lo san dingin ei hung inngen a ni.